Investimentu kafetaria foun iha suku Seloi, munisípiu Aileu, husi empreendedór lokál ida, daudaun ne'e hahú hatudu rezultadu pozitivu ba dezenvolvimentu turizmu no ekonomia komunidade iha fatin refere. Iha domingu loron 24 fulan maiu tinan ne'e, proprietáriu kafetaria, Virgílio Andrade da Costa hateten, ideia harii negósiu ida-ne'e mosu bainhira nia parte halo observasaun kona-ba beleza naturál Seloi, ne'ebé durante ne'e seidauk hetan promosaun adekuadu. Portantu, objetivu loke kafetaria ida-ne'e la'ós de'it atu buka lukru, maibé atu promove turizmu lokál, no mós ajuda ekonomia komunidade Seloi nian. Kafetaria ne'e rasik foin loke durante semana tolu, maibé agora daudaun hatudu ona rezultadu di'ak, iha movimentu vizitante ne'ebé kontinua aumenta, liuliu iha fin de semana. No atu atrai liután turista sira, proprietáriu mós fornese servisu adisionál, hanesan aluga viatura roda haat, no akomodasaun ba turista sira. Komu área barak, ita-nia maluk sira mai vizita ne'ebé iha área ida, área ida ita-nia restoran, i ita-nia área mak iha tama liu mai laran, ema ladún koñese. Depois, agora ema malae sira mai beibeik, entaun ha'u hakarak halo fatin ne'e para atrai vizitante sira mai vizita, para bele fó, iha termu promove Seloi, i bele fó benefísiu ida tanba parte ami-nia populasaun sira iha ne'e, ami-nia maluk sira-ne'e modo, maioria liu ami-nia modo iha parte agrikultura nian. Karik ema bele mai, sira bele hola sira-nia modo sira-ne'e, produtu. Maibé bele tanba produtu lokál ne'e barak liu modo sira-ne'e. Totál traballadór sira ne'ebé servisu iha kafetaria foun ne'e hamutuk na'in lima, kompostu husi feto na'in tolu no mane na'in rua. Enkuantu inisiativa ida-ne'e bele sai modelu ba dezenvolvimentu turizmu komunitáriu iha Timor-Leste, liuhusi utilizasaun potensiál natureza no partisipasaun direta husi populasaun lokál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.